Ka kynhun ki nongtrei ha ka imlang sahlang ne ki activist, ki dkhot jong ki balang Khristan, ki seng bhalang bad ki riew shimet, ki la ïashim bynta ha ka jingïalang ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad noh u Phadar Stan Swamy, u nongïalam niam uba la ïeng pyrshah ïa ka jingtih uranium ha Jharkhand bad uba ïeng ruh ban ïaleh na ka bynta ka hok kiba duk, ki nongbylla kiba shah khñiot beiñ. U Phadar Stan Swamy u la dap 84 snem ka rta haba u la shah kem ha ki National Investigation Agency ha u bnai Risaw jong u snem 2020 halor ka jingkynnoh ba u don kti bad ki lehnoh Maoist. Hynrei u la khlad noh ha ka sngi nyngkong jong kane ka taïew ha hospital katba u dang ïaleh ban ïoh jamin na phatok. Ïa kane ka jingïalang sngewlem la pynlong ha Laitumkhrah hajan ka ïing mane bah Katholik. Ban ai da ka sur kaba jam sha ki nongsynshar ki jong ngi, la ka long ha kane ka jylla, la ka long ha ka ri India bad kylleng ka pyrthei, ba da lei lei ruh phin ym lah ban pynsngap jar ïa ngi, ba da lei lei ruh phin ym lah ban pynkbum jubor ïa ka shyntur ka jong ngi. Ba da lei lei ruh phin ym lah ban pynjem ïa ki khlap ki jong ngi. Ngin ïeng bad ngin bud ïa ka lynti kaba u Father Stan Swamy u la ïalam bad u la ïehnoh shadien ïa ngi. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ïawan ha kane ka por. Ai ba ka mynsiem ka jong Father Stan Swamy kan ïoh jaka ha ngi ba ngin ïeng, ngim dei ban tieng, ngin ïeng ha ka hok, ha ka jingshisha. Ma ngi kum ka jylla hangne ruh ngi donkam ban ïada ïa lade, ngi donkam ban ïada ïa ka mariang, ngi donkam ban ïada ïa ka marpoh khyndew ki jong ngi. Bad ngi dei ruh ban tip ba u Father Stan Swamy u ïadon bynta bad ka Jharkhand Association kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew jong ka uranium mining. Ma ngi ruh hangne ngi don kata ka jingeh, ngin hap ban ïeng haduh kaba kut ban ïada ïa kane ka jylla kaba rit paid ka jong ngi. U Father Stan Swamy u la ïeng ruh na ka bynta ki nongtrei ki nongbylla sngi. U la ïeng na ka bynta ki labour rights kiba bun ki Adivasi bad ki tribal ha ki jylla kum ha Jharkhand bad kiwei kiwei namar ba ki la shah displace, ki la kylla tang ki nongbylla ha la ka jong ka jylla. Bad ki nongbylla ki bym don hok, kiba shah leh beiñ, kiba shah ban beiñ. Hynrei dei u Father Stan Swamy uba la ïeng ryngkat bad ki ban ïakhun bad ki na ka bynta ka hok ka jong ki. Sylvanus Lyngdoh lane ba ju khot ïa Phadar Sngi, ha kaba i la thoh shibun ki kot, ha kaba i la pynïeng pynkhie rasong ïa ka riti ka dustur jong Khasi. Ba nga ïathuh ïa phi ba wat ma nga ïa lade ruh nga nang ban rwai ïa kata ka Khasi National Anthem, Ri Khasi Ri Khasi, hapoh ka skul Katholik. Kine ki dei kiei kiei kiba ma ngi ngi sngewthuh ba ïa ki briew kiba ïarap ïa ngi, kiba ïarap ban kyntiew ïa ngi lyngba ka education, kiba ïarap ban kyntiew ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa la ka jong ka hok. Hynrei pynban ki shah khñiot, ki shah pynsngap jar bad ka jingkem jong u Father Stan bad ka jingkhlad ka jong i, ka jingthmu hi ka long kum ka warning ïa kiwei kiba ïeng ba lada ma phi ruh ki million ki leh pyrshah ïa ka sorkar, phin ngat ha kajuh kane ka apot. Hynrei ngan ong ïa phi, haba ngi dang don hi artylli ki kti artylli ki kjat, lada phi siat pynïap ïa ngi, lada phi kem phi set phatok ïa ngi ruh, hynrei na ka bynta ka hok ngi hap ban ïeng ban ïaleh beit haduh ban da kut ka jingim jong ngi. Ba u Father Stan u dei uta u phadar lane u nongshakri jong ka balang, uba ym shym tang ba u la im ban shakri na bynta ki jaitbynriew trai ri, hynrei u la ïap ruh na bynta ki jaitbynriew trai ri. Ngi kum ki Khristan ngi tip bad ngi ngeit ba u Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist u ïap na bynta ki pop ki jong ngi. Ngi lah ban ong ba u Father Stan u aiti ïa la ka jong ka jingim na bynta ki hok jong ki jaitbynriew trai ri ha ka ri India hi baroh kawei. Ka mynsiem ka jong u ka la leit sha ka dwar ka jong U Blei. Hynrei ngeit skhem ba ka jingïaleh ka jong u ban pynurlong ba ïa ka hok long briew man briew jong ki trai ri trai muluk, kan ïoh ïa ka jingïada kaba pura ha ka ri India. Ngi dei ban hap ban nang bteng, ngi dei ban hap ban nang ïakhun.